Pamiarsa, wénten 478 destinasi pariwisata sampun terdaftar ring Dinas Pariwisata Provinsi Bali. Saking kawéntenan inucap 470 siki sampun katetepang pemerintah kabupaten kota antuk SK penetapan destinasi wisata, nanging sistem pengelolaan daya tarik wisata budaya miwah alam kantun muatang kabecikan. Kabid Destinasi Pariwisata Dinas Pariwisata Provinsi Bali Ida Bagus Adi Laksana maosang, pemerintah sampun nyokong kawéntenan destinasi wisata mangda nincapang standar-standar kepariwisataan. Dinas Pariwisata taler sampun nyiagayang standar sistem pengelolaan destinasi wisata. Rauh mangkin sistem pengelolaan destinasi wisata kantun mamargi suang-suang anutin standar sané kaduénang. Paiketan dané ngaptiang, sistem pengelolaan destinasi wisata terintegrasi terwujud One Island, One Management. Daya tarik wisata puniki wénten tatiga soroh, inggih punika daya tarik wisata alam, rumasuk pasisi, daya tarik wisata budaya, miwah daya tarik wisata buatan. Nanging wantah daya tarik wisata buatan sané sampun nyangkepin kriteria standar kepariwisataan. Daya tarik wisata buatan tambis 90 persen sampun anutin standar sané kaaptiang. Selanturnyané ring daya tarik wisata budaya miwah alam kantun muatang antuk kabecikang. Pamekas ring daya tarik wisata alam, paiketan dané nyokong mangda dunia usaha sida anut adung, nglestariang miwah ngraksa kebersihan palemahan, mangda pariwisata sida nglantur anutin visi misi pemerintah Provinsi Bali. Sinarengan ring pamargi panglimbakan pariwisata Bali sané pinaka jati diri masyarakat Bali, ngraksa kelestarian miwah kebersihan palemahan pinaka pamargi sané patut kalaksanayang. Corporate General Manager Tropical Group I Wayan Sugita maosang, dunia usaha sumeken antuk sareng-sareng ngraksa palemahan nglantur puniki sané pinaka silih tunggil modal pariwisata Bali. Punika mawinan ring pakéling World Tourism Day, Tropical Group tedun langsung ngresikang pasisi ring wewidangan Sanur. Tios punika usaha sané kamargiang inggih punika nincapang SDM miwah kualitas produk anutin sustainable tourism. Cita Maya, Bali Post nguningayang.